Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar, Dek? Alhamdulillah, baik, baik, Dek. Lele, sa're bambang apa nih, Kak? Punna kucini' mako, ile naung bambang kusa'ring. Alhamdulillah. Inakke kamma tong, napangngoroki bambang, ingka sikalingku antama mae, Dek. Alhamdulillah. Langsung kusa'ring anjo tas. Anjo kaka faktor AC nu pakkanai. Nakke faktor aura. Oh, makasih, Denai. Apa kabar? Sehat-sehat jaki? Alhamdulillah, Denai. Inne lo acarata Baruga Sipakainga'. Pakainga'. Ustaz, assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa nabilang? Lele, lele. Barakka'na anne. Iya. Barakka'na memang alloa. Iya. Baji' bedanya nih. Iya. Iya, sambalu. Menyangkut masalah, iya, nikana injo pilajara. Iya. Kira-kira karena kewajiban anjo, Ustaz, ya? Iya. Karena Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, iya, "Utlubul ilma," ya. Iya. Iya, menuntut ilmu itu faridatun ala kulli muslimin, kewajiban bagi setiap muslim. Oh. Jari, tidak ada alasan rupa taua untuk tena nanuntu' pangngissengang. Belajar. Terserah belajarnya lewat lembaga formal. Punna lewat lembaga formal, anggappai sura' makkattere, ijazah. Ijazah, iya. Punna lembaga non formal, tena ijazahna, tapi tetap ki gappa pangngissengang. Jari, tena termasuk anne nigaukang anne alloa proses belajar mengajar. Non formal. Iya, non formal. Temaki mae boya ijazah ri Gamasi. Karena tallung taung mappilangngeri Baruga mesti nia' boya ijazah anne. Iya. Iya. Iya maki. Oke, jadi kalau kewajiban tadi nigaukangi berarti berdosa. Dosa. Punna nia' tau sengaja tidak mau menuntut ilmu, apalagi punna nia'mi tattila ri atena kana kakuissemmi. Kacara'dekanganja na anjo guru ngajaraka. Iya. Iaminne nikana tu takabboro. Takabboro. Iya, padahal apa nipattampu-tampuang punna pangngissengang na nakana Karaeng Allata'ala, "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Tena antu nakusare pangngissengang se're rupatau passangalinna sibitto. Sibitto, sikanu tulele. Iya, sikanu tulele. Iya. Qalila itu sedikit. Iya. Nah, punna nipareki tamparang anjo dawa. Ya, la'busuki je'ne' tamparang anjo nipare' dawa. La'busu' tong injo pangke-pangke kayua nipare' kallang, leko' kayua nipare' karattasa', natala'busa anjo pangngissenganna Karaeng Allata'ala niukiri', tala'busai passarena Karaeng Allata'ala niukiri'. Iya. Malah hadis kan, nakana tuntutlah ilmu sampai ke negara. Oh, sampai ke Cina. Ke Cina. Iya. Yo, saba'na injo hadis kan. Iya. Injo Nabita wattunna beru battu ri Madinah. Iya. Kan anne Madinah anne tujuan perdagangan, lalu lintas perdagangan. Iya. Jadi battu ri Melayu, Indonesia, Malaysia, battu ri Eropa, battu ri Amerika, battu ri Cina, muaranya ke Madinah. Madinah. Yasrib arenna injo, sehingga orang Madinah itu kaya-kaya. Iya. Salah satu suku atau kelompok yang sangat menonjol adalah Cina. Cara'deki danggang, apa, sehingga niciniki ri Nabita nakana, "Pare'mi pangngalle barang." Ondangi pangngissengang manna sa'genna ri butta Cina. Karena ciniki minjo Cinaya. Karena Cina itu gigi. Pokoknya dia gigi lentur. Punna ta'rumpaki jangang melluki. Yang penting bisa masuk. Nia' battu ri nene Eropa. Ya, nia' battu ri Eropa. Iya. Iya, kumoya. Eropa nia' tu apa? Iya. Baju batik apa? Duh, keren. Itu mau ulang tahun. Oh, Pak Deddy. Oh, iya. Oh, iya, iya. Panjang umur. Selamat milad. Iya. Big Boss, ya. Iya. 31 Agustus. 31. Oh, iya, iya, iya. Beliau ulang tahun tanggal 31, iya, Agustus. Panjang umur. Wattunna injo kusare ucapan selamat, nakana toa mi taua. Akhirnya mi kulantu, kan? 71. Ka nakke biasa ngajia, ya? Ya, punna ngajia, maca battu kananga. Berarti 17. Ya. Ya, jadi salah, ya. Iya. 72 mi. Ya. Ya, 72. Iya, 48. Berarti 27. Iya. 48, tadi bukan dulu 19-an itu, Bu. 19 tahun. 71. 71. Ah, iya, iya, iya. 48. Tahun 48 itu. Berarti beliau lahir pada masa-masa serangan umum di Yogyakarta. Jogja, iya, iya, iya. Iya, 1 Maret 1948. Iya, iya, iya. 49. Nah, sekarang, iya, sebuah, apa namanya, hal, iya, apa namanya, karena kebetulan sekali bertepatan injo Masehi, iya, siagang Hijriah. Hijriah. Iya, a'rurung ini. A'rurung, iya, iya, iya. Punna Masehi, iya, dihitung dari masa lahirnya Nabi Isa Al-Masih. Iya, iya, Al-Masih. Iya, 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 iya. Kemudian Hijriah dihitung dari hijrahna Nabita mange ri, battu ri Makkah mae ri Madinah. Oh, iya, iya. Perbedaanna Masehi siagang Hijriah, punna Masehi rekeng alloi taua, iya. Punna Hijriah, rekeng bulangi taua. Punna Masehi, allo. Allo. Iya, allo atau nakana bicara Arabna Syamsiah. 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 Iya, allo. Allo. Jadi, iya, punna tunikana Syamsiah, cahaya intu. Iya. Singaraki. Iya, kamma tonji punna, iya, iya, bulang, iya, Kamariah. Kamariah. Punna Kamariah itu cahayana lembut dia. Ya, karena bulan. Iya, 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 iya. Jadi, anjo ji niassengi bulang, bulang 14 atau bulang 27. Iya. Punna bulang 27 ni salami ni buntulu. Karena, oh, sanna' mi piddina. Iya, iya. Ya, jadi Syamsiah itu. Syamsiah itu dihitung hari. Iya, iya. Matahari. Iya. Sehingga lalang sibulanga anjo 30, yareka 31. Iya, iya. Punna Kamariah bulang lalang sibulang 29, yareka 30. Kamariah ini Hijriah. Hijriah. Oh, iya, iya. Jari lalanna tassitaung, iya, alla'bi 12, iya, yareka 11 allonna, iya, Masehi dibanding dengan Hijriah. Iya, iya, iya. Jadi pila' maju injo bulang Hijriah, ya. Iya, iya. Iya tommi injo unik dan hebatnya Hijriah. Ya. Karena semakin maju, maju, maju setiap bulan, setiap tahun maju 12, ya, 11, sehingga kabusu ibadaya dalam Islam pernah dilakukan di sepanjang tahun. Le'baki appuasa bulan 12. Ya. Kasare-sarenganna bulang. Betul, betul. Le'ba' tongki appuasa ri bulang appa'. Bulang appa'. Lantama mi timoroka. Iya. Le'ba' tongki appuasa bulang sagantuju. Kasarring-sarringanna bambanga. Iya, bambang. Begitu. Jadi beda dengan ibadah agama lain yang bulan sekian, bulan begitu terus. Iya. Karena katte anne rekeng bulan dan bulan itu adalah kamariah, malam, sehingga semua musim pernah dipakai beribadah. Iya. Semua musim. Iya. Maudu' kitaua. Le'baki basa kabayo maudu' kanni igande. Iya. Le'ba' tongi tengere' panua, susai taua boya leko' unti ka reppe'-reppe' ngasengi, kekke' ngasengi, napakamma bambang siagang anging. Iya. Itulah unik dan hebatnya bulan Islam. Kamariah. Anjo bayu angkuri olo niareng Kamaria. Biasa itu pernah tuh Kamaria, bunda lagi rupanna. Bunda lagi rupanna. Iya, Kamaria. Bunda lami ya, Ustaz. Kemudian, iya, jari heterogen injo ri Madinah. Iya. Heterogen. Nia'mo bangsa Persia. Iya. Iya. Anne bangsa Persia, bajunna kamma intu baju buntinga. Turungi. Iya. Turungi. Iya. Nampa karena turungi injo, tena tonja nangai punna lante buttang, ngerangi, apa arenna punna pengawal. Oh, iya, nia', dayang. Nia' dayang-dayanna, iya injo dayang-dayanna ngangkaki injo bajunna. Baju la'buna kamma tong buntinga kamma-kamma anne. Iya. Nacidiki ri Na'bita, napappasangammi Na'bita. Teako paturung kamma injo bajunnu. Inai-nai panaungi kan tampoi taua punna tukalumanynyang anne. Iya. Inai-nai naung panaung kamma injo la'bu bajunna karena tampo, naraka bagianna. Nakana Abu Bakar, "Inakke bajungku rata-rata turung kamma injo." Iya. Nakana Na'bita, "Kan tena jako nutampo." Nah, sehingga, iya, hadis tentang larangan menurunkan pakaian di bawah mata kaki berkaitan dengan sombong. Sombong. Ya, masih ada lagi satu ini, karena Hijriah dibahas, beru battuna mae ri Madinah Na'bita. Di sana juga ada Yahudi, ada Nasrani. Ri pasaraka anjo, ya, kan tidak ada larangan makan babi bagi mereka. Ya, kecuali orang Islam. Waktu itu, ya. Ya, orang Islam ya dilarang. Yang namanya Yahudi apa boleh. Boleh. Pabalu-baluka ri pasaraka, Yahudia tetap menjual babi. Nah, orang Islam tentu tidak. Maemi mengeluh inni umat, ya Rasul. Gassingki bingung, anne nibalukanga apa, tika' sisalalleki. Iya. Nah, nakana, antekamma penampilanna Yahudia. Nakana Yahudia itu punya dua ciri. Jadi dia suka mengecat rambutnya dengan warna hitam. Iya. Dan memelihara kumisnya. Jadi nakanamo Na'bita, supaya tena nasala balli umat Islamna, ri pabaluka, niasseng anne pabalu Yahudi, anne pabalu Islam, maka jangan serupai modelnya. Jadi kalau Yahudi memelihara kumis, maka kita potong kumis dan pelihara jenggot. Kamma anjo. Dipeliharami jenggot, kan? Jangan, sehingga cat. Punna nia' pabalu ri pasaraka na janggo, berarti daging nabalukanga daging halal. Iya. Punna bulu sumi'ki na tena janggo, mungkin halal, mungkin nacampurki babi. Iya. Nah, itulah sebabnya ada hadis itu membedakan. Ya, kamma-kamma anne susami dibedakan, bercampurmi. Ya, sudah bercampur. Jadi jangan lagi itu menjadi perbedaan. Apalagi sisala-salai taua. Betul. Iya. Muharram anne jai kana bambang. Iya. Iya. Apa anjo maksu'na? Kalau bicara tentang panas, karena banyak peristiwa-peristiwa yang terjadi. Ya, Nabi Musa niondang ri Firaun, Nabi Ibrahim nitunui, Nabi Nuh naalle a'ba, Nabi Ayub sakit, Nabi Yusuf ditelan perut ikan. Jadi banyak peristiwa. Bukan Nabi Yunus, Ustaz. Nabi Yunus ditelan perut ikan. Ya, Nabi Yusuf di penjara. Itu peristiwanya di bulan Muharram. Tapi jangan lupa, ia tonganjo bulan Muharram, karena beliau-beliau ini lolos. Selamat dari musibah. Ya, Nabi Ibrahim lolos tidak terbakar 10 Muharram. Nabi Musa selamat dari kejaran Firaun 10 Muharram. Ya, itu sejarah peristiwa yang lalu. Kemudian ditarik ke belakang sesudah wafatnya Nabi, ada juga peristiwa yang sangat memiriskan. Iamintu peristiwa Karbala. Karbala. Ri Irak. Irak. Jadi peristiwa terbunuhnya hampir seluruh keluarga Rasul. Jadi Hasan, Husain, masih, bahkan menurut ada yang sampai berkata tidak ada satu pun keluarga Nabi yang tersisa. Semua di situ. Waktu Karbala. Ya, waktu itu. Tapi ternyata ada satu yang lolos, yaitu anak dari Husain. Namanya Sayyid Ali Zainal Abidin. Jadi, Ali Zainal Abidin. Itu yang lolos. Satu-satunya keluarga Nabi yang hidup. Itu waktu. Itu waktu. Iaminne Ali Zainal Abidin yang masih hidup, ya, diselamatkan oleh kaum muslimin. Kemudian setelah aman dia tumbuh besar, menikah. Inilah yang keturunannya masih hidup sampai sekarang. Termasuk yang sampai ke Indonesia. Jadi istilahna ana' kukanna Na'bita anne. Iya. Ya, karena ia tommami satu-satunya kukang lappasaki, manggena mate, purinanna mate, amma'na mate. Sehingga para ulama-ulama itu di 10 Muharram kita disuruh memberi makan anak yatim. Ngapa nakipakanre tau kukang, nasaba' kukanna Na'bita anne nakkulle nia' inja paturunanna Na'bita. Iya, iya. Nia' inja kodong silisere', kukanna Na'bita. Iya, ka'de' tena injo maka putus turunan Rasul. Baji'na nania' kukanna, ana' kukanna Na'bita, cucu yaitu Ali Zainal Abidin bin Husain bin Ali, istrinya Fatimah binti Rasulillah. Jadi cucu pala' bangkeng, cucu kulantu'na Na'bita. Itulah turun sampai ke Ja'far Shadiq, sampai ke Wali Songo ini, sampai Habib-Habib yang ada di Indonesia. Ya, dan di negara-negara lain. Itu dari Ali, ana' kukanna Na'bita, sehingga setiap datang, Ali Zainal Abidin, sehingga setiap datang 10 Muharram, u'rangi ana' kukang kodong. Ka ka'de' tena anne sitaua anne ana' kukang, kita tidak sampai dakwah dan kita keputus silsilah keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kanteanjo ri Mangkasara' apa di mana saja? Iya. Sampulo Jepe' Sura tau. Jepe' Sura tau, apa itu? Iya, salah satu maknanya kan memberi makan. Memberi makan. Cuma mensiasati injo kira-kira riolo jammang paceklik, sehingga jepe' kita ubah jai jarina. Jai jarina. Nikanamo Jepe' Sura. Sebenarnya manna pa anu, nasi prasmanan, ya, coto, konro, silahkan sesuai dengan kemampuan. Ka'de' nia'mo riolo, kamma mae leko' unti panna, katupa' kita. Iya, ka'de' anu mae, pizza. Pizza. Iya. Pizza, Kentucky, ka tenapa riolo. Jepe', jepe'ji nasimpiri' kanrea. Maka jepe'lah yang dibikin. Saking simpiri'na, nabangkitkangi selera makanta sehingga nabelo-belo. Nabelo-belo. Iya, nasare belo-belo. Iya, supaya menarik. Nampa bayaoa nicuri, apa nica'bi'-ca'bi' tipis, anu, nanara nampa nialu-alusi. Solanna jai jarina. Make medali Iya. Lima tasilisere'. Lame, lame. Lemo, lemo njo rompong. Yang penting jangan ki bilang karena ini Muharram bulan panas, tak gitu apa bunting. Ini. Ya, itu biasa. Saya tanggal 1 Muharram menikahkan keponakannya Pak Gubernur. Saya walimah perkawinan di Kondotel. Persis 1 Muharram, tanggal 1 September. Tadi ini adik saya menikah. Tadi ini tanggal 4 Muharram. Sebelum duhur. Cuma jadi, dia sponsori anaknya. Mana Muharram? Tahun baru ini. Yang penting dia sponsor. Dia sponsor, ya. Dalam Tonjaero. Oke, jadi lebih jauh sebentar. Iya. Berbicara kita tentang Muharram, karena ini termasuk di tahun baruta, ya? Tahun baru Islam. Tahun baru Islam 1441. Iya, 1441. 1441. Jumlahnya 10, ya? Iya, 1441. Iya. 1441, kan, negeri? Iya. Tena kiu. Hah? Buta, iya. Buta rapas lagi. Buta. 1441. Jadi, sari kelong dulu. Lapa-lapa ini, Baruga Sipakainga. Iya.